গিরিগিথানি, আমার প্রিয় সভাপতি গিরক, প্রখ্যাত প্রাবন্ধিক সাহিত্যিক দাদা মথুরা সিংহ গিরক, সংস্কৃতি পরিষদর কর্মকর্তা দাদা নারায়ণ সিংহ গিরক, আমার জ্যোতিকান্ত দা গিরক, আর প্রেমী, সাহিত্যপ্রেমী, মোর লেকামারু গুরুজন বেয়াপা বেবুনি, মি হাব্বিরে এ আজিকার স্বাধীনতা দিবসর 75 বছর পূর্তি এ পর্ব হানাকা হাব্বিরে মি শুভেচ্ছা জানাউরি। খানিপারা ভূমিকা সৌহানলো অকরানি মনাসু। আজিকালি অহা তাপো তাপো আমি 75 বছরে ফৌরাঙা স্বাধীন অসিতা। প্রত্যেক দেশ, প্রত্যেক মানুষ, প্রত্যেক সমাজ তানুর বেসিক স্বাধীনতা খানি লাগে, বাক স্বাধীনতা, অর্থনৈতিক স্বাধীনতা, রাজনৈতিক স্বাধীনতা ইত্যাদি ইত্যাদি খানি। আমি আজি ইয়ামপারা দীর্ঘদিনর সংঘাতর পিছেদে আমি স্বাধীনতা পাসি, দেশ আহান আমি হিংসাত বিশ্বাসী না করি। এক কথায় আমি নিরস্ত্র অবস্থায় পৃথিবীর শ্রেষ্ঠ অস্ত্রধারী এবং শক্তিশালী দেশ আহানরে আমি জিনিয়া এ স্বাধীনতা অর্জন করেসি। যে গিরিগিথানি, দৌ গিরিগিথানি যেতার নাঙ ঔদিনকার স্বাধীনতার আন্দোলনে, স্বাধীনতা সংগ্রামে যেতাই নিজর জীবন উৎসর্গ করেসি, যে গিরিগিথানির নাঙ আমি থতাই থতাই মাতে পারিয়ার, লেরিক লেইশৌয়ে পেয়ার, কাগজপত্রে পেয়ার, সিলেবাসে পেয়ার, ঔ গিরিগিথানিতা চিরনমস্য। কিন্তু কবির ভাষায় ঔ সময় যে পরিস্থিতি আহান আছিল, লাইন আহানর মাঝে, পঙক্তি আহান কবি আগই বুঝানির চেষ্টা করেসে যে নিঃশেষে প্রাণ যে করিবে দান, ক্ষয় নাই তার ক্ষয় নাই। তো ঔ সময় এ ভারতবর্ষ আহান স্বাধীন করতে যে অনামি লক্ষ লক্ষ ভারতবাসী, যে অনামি লক্ষ লক্ষ স্বাধীনতা সংগ্রামী, কারণ আমাদেরকে পরিস্থিতি বানিয়ে দিয়েছে। আমার দেশ এহানরে আজি যে আমার দেশহান বুলিয়া বাক স্বাধীনতালো আমি যে কোনো আমার ইয়েহান মাতে পারিয়ার। আইকার এ দিন এহানাত ঔ যে লক্ষ লক্ষ অনামি স্বাধীনতা সংগ্রামী ঔ গিরিগিথানি তারও আজি আমি খানি নিংশিং। এ বিষয়ে আজি মি পয়লাকার যে কবিতা আহান মাতাসিলু বা এহান আগেও আগর মাতাসিলু, কিন্তু তার পিছনেও মনহান খানি স্যাটিসফ্যাকশন নাছিল যে মি মনাসিলু কবিতা আহান আরাকউ খানি লাগে, তো আরাক খানি সংশোধন কিতা করিয়া এই কবিতাহান বারো আজি মাতা দেউরিয়া। কবিতাহানর নাঙ অইলতাই শুভেচ্ছা। এ ফিরাল এহান ফর্দিতই বুলিয়া। এ ফিরাল এহান ফর্দিতই বুলিয়া, 250 বছরর গুম বাগে বাগে জাগেসিলা মানু। এ ফিরাল এহান ফর্দিতই বুলিয়া, 250 বছরর গুম বাগে বাগে জাগেসিলা মানু। লামেসিলা অসম যুদ্ধ আহানাত যেহানর নাঙ স্বাধীনতা। এ ফিরাল এহান ফর্দিতই বুলিয়া, 250 বছরর গুম বাগে বাগে জাগেসিলা মানু। লামেসিলা অসম যুদ্ধ আহানাত যেহানর নাঙ স্বাধীনতা। আহেসিলা সিংহাসনর সুখ এরা দিয়া কুনগো, বৈভবর লুহুক উড়া দিয়া কুনগো, আপন জনরে গুমে থইয়া কুনগো, মৌয়ে জিপুতরে উমে থইয়া কুনগো, লবুকর আল না ধরিয়া কুনগো, ভবিষ্যতর ঙাল মুত করিয়া কুনগো, পেট পালানির কাম বেলা দিয়া কুনগো, মরণর ডররে জাঙলো ঠেলা দিয়া কুনগো। আহেসিলা, আহেসিলা, লিসিঙে লিসিঙে, গোটে গোটে, পথে পথে নুকুলিয়া, হুদ্দা এ ফিরাল এহান ফর্দিতই বুলিয়া, এ ফিরাল এহান ফর্দিতই বুলিয়া, যেহানর নাঙ স্বাধীনতা। আজি আমি স্বাধীন, আজি আমি স্বাধীন, পাসি স্বাধীনতা। আপাবপার রকতর দামর মাগানা ফল খেয়ার। আজি আমি স্বাধীন, পাসি স্বাধীনতা। আপাবপার রকতর দামর মাগানা ফল খেয়ার। উহানে বলিরা দাপার আতর খুত্তাঙে বাগি দিয়া স্বাধীনতারে পরে পরে জানে আত্মশ্লাঘার বাদ গুমে গুঞ্জিয়া উঠিয়া হিয়ালর সাদানে আঙ্গুরর সপাহান চেয়া। আজি আমি পাসি স্বাধীনতা। বলডাগৌ গিরিগ অইলে রাজভোগ খার। বলডাগৌ গিরিগ অইলে রাজভোগ খার। সেবকগই য়ৌপা সেবাতৌ খেইবতা না পার। অন্নগ যোগার যেগ, ঔগ লেইয়াপাগ। অন্নগ যোগার যেগ, ঔগ লেইয়াপাগ। দানাগ নেইয়র পেটে, দামুরিগ নেইয়র হাতে। মহলগ হঙকরতারা যেতার দেহর কালাগামে, ঔ মজদুরর গর থার ফুটপাতে। লঙ্কার মা যারগা যেগ, অলরগা রাবণ। লঙ্কার মা যারগা যেগ, অলরগা রাবণ। বারো দিয়া পেঠেইরাতার কান্দন, ফাগির গাবন। লঙ্কার মা যারগা যেগ, অলরগা রাবণ। দিয়া পেঠেইরাতার কান্দন, ফাগির গাবন। কুঙ্গ মইলা, কুঙ্গ থাইলা, চানাহানু পাপ। কুঙ্গ মইলা, কুঙ্গ থাইলা, চানাহানু পাপ। গান্ধীর ফটো খমকরানি হাবির উব্বাদা। জাত জাতর মানুর আজিকার দিন পেয়াও রকতর রং নি অহরকা। ইম্পানি গইয়া থায়া।